Yow pynpsiah hei thied i pyrkhat ki paidbah yei kordor i chait i khiah, khamtam yow pynduh jait ya u khñiang kjut HIV u wa da por smat ha ka jylla Meghalaya. Ha ka 19 tarik uni u bnai, ka Meghalaya AIDS Control Society chirup i ya krehlang wa ki bor district ka East Jaintia Hills, ka yung kreh kam yong u Medical and Health Officer wa kiwi won ki chnat kreh kam, da pteng ki yei e sumar makna ya ki paidbah ha ka chnong Lad Rymbai hei ya toh wa ki jait kjut wa phær wa phær, kamjooh leh yow thooh ya ki bru wa im wa u khñiang kjut HIV, khnang yow yoh ki ya ki lad sumar wa paka. Ha ka yalang wa da pynman ha Community Hall ka Lad Rymbai Dongwah, ka Santa Mary Shylla MLA ka Sutnga Saipung Constituency da kyntu ko ya ki paidbah wam toh u sarom phah test ki ya i de, neibhah em kam bha u tip ya jar i chait i khiah. Wei lada em kam uni u jait khñiang leh yow yoh ki ka lad sumar heipor wa biang, neibynta i chngaiñ ka yung ka sem wa ka imlang sahlang. Hei jooh i por kam kawa mih khmat, kular haroh ko u ya klam wa u Montri Rangbah ka sorkar jylla, neibynta u yoh ka wi ka thaw sumar wa ya toh wa kani ka jait kjut hapoh East Jaintia Hills, neibhah toh kawa kongsan tam. Da emlang leh ha kani ka sngi u Deputy Commissioner East Jaintia Hills District u Abhilash Baranwal, u J Shylla MCS Additional Deputy Commissioner, u R Brahma, EAC East Jaintia Hills District, ka Dr J N Shullai, Director Mihmyntdu Community Social Welfare Association, MACSWA, u A M Lanong, Deputy Director Meghalaya AIDS Control Society, u H Nongtdu, President Synjuk Waheh Chnong East Jaintia wa kiwi. Ha ka kynta e sumar makna ya ki paidbah namo ka Integrated Health Campaign, u Deputy Commissioner da yahkhmat u wow phah test HIV ha kani hi ka thaw, wei da bud sa kiwi won ki sahep sorkar, ki bru wa rap mih khmat ha ka imlang sahlang wa ki paidbah. Ha wa ya klam wa ki katto katni ngut kiwa da phah test HIV ha kani ka sngi, wa kynthup leh ya u DC, da ong ki i daw wa pynman ya ki u chim khia phah test toh wa em ki i bah khlieh ya i de, kamjooh ya ka yung ka sem wa ka imlang sahlang. Kyntu haroh ki ya kiwi won ki paidbah wow mih ki chakhmat u phah test, khnang yow tip la em namo ym em ya uni u khñiang, wei la toh wa em leh u sngewbha ki u sumar wei dih dawai tikna. Ka daw wa i mih i chakhmat kamni i kam ki manbei, yow pynchlur i leh ya kiwi ki khynroo bad waroh leh ki nongchong chnong, yow mih ki chakhmat wa ym hoi sarom ki, yow wan i phah test i ya tæ u HIV. Neibhah khlem da test i, ym tip iwa i em i ne ym em ya u tæ u khñiang ha ka met yong i. Tæ lada i chem iwa i em i ya u tæ u khñiang, yow dih dawai i, yow chait i, kamwa chait i ki kiwi. Tæ sa iwi kyrpad o ya waroh ki bru, ki kynthai ne ki chynrang wa ym hoi sarom ki yow test i, lada khlem test i, kamnu tip i ya ka status yong i? Tæ lada ym em leh yow sngewsuk i ha ka met yong i. Tæ lada em leh yow dih dawai, yow lait i u spread cha kiwi. Tæ du tæ hi, khublei chiboon. Sngewsuk du kattæ kattæ wa yoh u em bynta lang ni ka sngi, ha ko yow yoh u chim bynta lang ba ki test. Toh neibhah kam u da tip i kattæ wa kani ka kjut yong HIV da roi bha ko. Sngew kam ka nongchong chnong yong ka East Jaintia em kam bha i nga u him ka jingkitkhlieh u mih o chakhmat, u him kani ka bynta u test. Khnang wa yow man leh ko chngaiñ ya nga hi, wa kamjooh leh i kiwa ha yung ha sem, wa kamjooh leh ya ka imlang ka sahlang hi yong i ko waroh ko wi. Wa leh u kyntu lang ya ki paralok parajor, ki kur ki jait, ya kiwon kiwon ki nongchong chnong yong East Jaintia yong i. Sngewbha ki u mih chakhmat, yow him bynta lang ki, toh neibhah manda dep test. Em ha nga la toh dep test sngewthuh wa ka wan chngaiñ mynsiem. Tæ kwah ki la u him bynta ki, khnang wa ki la yow sngewsuk ki, yow ye ki la u em u khot lang i kiwi, yow test lang, yow man kani ka thaw yong i ka thaw ka wow yow hiar noh toh kjut HIV. Tæ khublei chiboon, chicha. Ne ka sngi da wan i chini, wa da khut ki i, wa ong ki yow leh test i yong kjut HIV. Tæ kwah i leh u leh test i katæ, toh neibhah kwah i u tip em kjut i mo, ar em i mo, itei daw tæ kwah i leh ya ni ka test. Tæ kyrpad i leh ya ki kynthai ki chynrang leh, sngewbha ki, wan ki, ya leh lang hi i, yow ye leh u pynduh pyndam i ni kjut HIV. Itei ki ten khublei chiboon. I just got my HIV testing done. Now I feel more secured about myself, about my family, and about the society. I appeal all of you to kindly come forward for HIV screening, because it is extremely important for you to know your HIV status. It is very important for your family, and more importantly, it is also very important for a strong and secure society in future. Thank you. Da man i soo, ha kini ki camp, da kawi ka camp, da phra kini ki camp. Wa da em kawa i support ha kini ki villages. Tæ ini da yoh i chispah kiwa wan chakhmat, kiwa wan chakhmat ha kini ki camp man ka 1500, khatynru, kiwa da wan ha kini ki campaign. Tæ manda klam i ya u HIV hen, yoh i phra tylli kitæ ki case, em phra kiwa da yoh i kiwa da yoh ki HIV. U batai i wan ki thaw, u batai i ini na ka district, ka East Jaiñtia district mo. Tæ ha kani i por u batai i ki jaka wa em ki data, kini ki number kiwa da wan participate, wa katkam ki bru wa wan chakhmat ki da register ha u February 2023. Da em kam 7000 tam ki bru kiwa da em u khñiang HIV. 7000 tam kiwa da em u khñiang HIV mo. Tæ kiwa da wan chakhmat kiwa chim dawai, kiwa da dih dawai ya pdiang, em ki kam 4700. Tæ ini i por wa wan i cha phi wa u pynche cha phi wa i bai ki kjut HIV, kammon u bru ne ki bru ye ki u yoh. Mo i wi, em kitu soo tylli ki rukom wa kammon u bru ye u yoh i kjut HIV. I wi, ini kam da ong toh dei chongkha chongman. Nei chong boon næ, nadei wa boon kurim. Mo, iwa ar toh nei snam, nei snam da em chwa u khñiang HIV. Iwa le nei kini ki thyrnia inject. Khamtam kini kiwa inject drugs. Wa soo, na ka bei wa da em chwa, ka bei kawa pun khon, wa da em chwa u HIV, cha i khon wa dang pun ko ha kpoh. Tæ manda klam i ki lad jingïada, kammon u yada i, manda klam i chaphang ki jingïada, manda klam i chaphang i chongkha chongman, toh u pynmih i, toh hai næ, du uwi, tæ du kawi ka kurim, tæ u kurim. Lane u pynemkam da u condom. Manda klam da u condom, sa tu, tæ mo, manda ini ka ong i kammon, da klam i chaphang kammon, da toh i por, toh i por u klam i chaphang kammon u yada u condom. Condom i jingïada phi na ka HIV, wa ar na ka sexually transmitted infection, and wa le na kito i pun khon wym pu toh por. Mo. Tæ manda klam i chaphang i snam, manda wan i chaphang i snam, kattæ ym pu em ki bru, tæ u bru wa da yoh HIV nei snam ini ha jylla, hapoh Meghalaya. Tæ kammon u yada phi nei snam. Tæ manda emkam snam phi, emkam phi ki snam wa da test, yong ki license blood center næ. Ki bru ka soka. Mo, manda klam i chaphang ki thyrnia inject. Khamtam ki drugs næ. I ha ka program yong i, ki do thyrnia. Ito chudori kiwa dih drugs, ye ki u pynemkam du thyrnia, ye ki u pynam tu supria. Mo, tæ wa soo, na ka bei kawa pun khon, kawa da em HIV cha i khon, kammon u leh. Ya kani kiwa pun khon, ka sorkar India da pynmih ko ka circular wa waroh ki manbei toh ki u phah test, u phah screen ya u HIV wa ka syphilis. Neibhah lada chem iwa toh da em kani ka manbei ya u HIV syphilis, yow yoh noh ki jingsumar bran bran. Ka highest hapoh India ka HIV. Tæ sñiaw, man sñiaw diaw, man sñiaw wa i tip i ya i daw, ka bakla i mo, tip i ya i daw. Tangwa sñiaw sih ha kawi ka liang, i kam ki nongmihkhmat, lane kam ki officers yong ka health department, u chim khia wa ya ka kam, u lai chakhmat. Nangta u pait i kani ka health center yong i, u man ko u yoh ka treatment. U chitom sejak ni pat bru yong i. Kammon ong kintu sñiaw nga, sñiaw ya batai ki waroh jait ni chaphang ka HIV. Ka HIV tharai jan phi da tip bha phi. I sñiaw burom i ya lade u lai test. Tangwa nga ong ya phi, ym hoi u burom i kam man bru, bha kani ka kjut. Neh ko hapoh doh yong i. Manda kjut bha, ym em por wa sñiaw burom i, u khana tang i dei pai. Ya wei wa sñiaw yong i, wa em itæ i kjut. Tangwa ong ya phi, ka man ran kitu. Kani ka jait test phi leh, man ko confidential. Buri i ka katæ ka kjut yong phi. Nto u khana ki pat wa wan i le si, wan i u sñiawthooh phi waroh, i nongchong chnong ya, waroh ini ya ka East Jaiñtia, kamtæ ya kani chnong na ba. Tæ u sñiawthooh ki paidbah yong i, wa kani ka test wa emkaam bha, lai ko u por cha kinu kinu ki bru. Kani ka kjut wa ong ki, nto kam ki kjut syndrome wa yow nang ntu. Kani toh ka jrong bha, lai ki da ha phi kawa chi jingim. Emkaam bha ka jingyada ha ka jingim yong i, ha ki khon ki kti yong i, ha ka yung ka sem yong i. Emkaam bha ka jingyada. Neitæ daw nga kyrpad phi waroh ki paidbah yong iwa ha kani ka chnong, ha waroh i se ya, emkaam bha u batai i lok i jor yong i. U pynsñiawthooh i lok i jor yong i, u ong i ki sñiawbha, lada em inu inu ki jingsñiaw, sñiaw ki ha doh ha phad yong ki, i jingkrot, lane ki symptoms u ong i mo, tæ u ong i ki, u pynchlur i sñiawbha. Test ka lane ka HIV, yow man hoi em i ka lane ym em i ka, lane ym em ka than sang bha. Tæ ym em ka than ye u yada. Kini ki health officer yong i da chimkhia bha ki yow lai ki, yow e dawai, ini leh, u pynman ya ka program ne leh. Toh ki u chimkhia ki, ha i kwah i u pynhiar ka lane ka 2.8 percent wa em hapoh East Jaiñtia, wa pynhiar noh i ka, boi ka sew ri, manda chimkhia i waroh u hiar chooh ko. Wa kani ka kjut toh, amo ai bin tu, toh ka kjut mo chisni de. Ka kjut wa chi jingim. Katæ toh ko chi jingim la, bi por ko, por ko wi pu wi, wi pu wi. Neitæ i daw emkaam bha u chimkhia ka, wi pu wi. Phi hi ki bru, ki paidbah hi, ye u pynkylla ka jingim yong le le di. Phi ye u pynkylla ya ka jingim yong ki yung ki sem yong phi. Yong phi sñiawthooh bha phi, yong phi pynchlur bha phi. Yong phi kini ki dawai wa e ka sorkar, tharai, I think it's free. Medicine is free. Ki dawai toh ki free wa e hi ki centre, da ini em ko lately tharai. Toh wa e hi napoh sorkar, tæ da leh yong nga leh kam ka MLA yong phi, u chimkhia, u lai klam u yoh e ka centre yong i hapoh East Jaiñtia, klam wa u chief minister, kani kawa serious. Man wa serious ko ko anu sidok ni. Yow yoh isa kani ka kjut ym hoi ko, yow yoh u hiar ko ini, neitæ i daw nga kyrpad phi waroh wa emlang heini, sñiawbha yapyrkhat lang ya ka jingim, ya ka lawei yong ki paidbah yong i, ya ka district yong i, mesti mo. Phi paidbah wa em heini, ni bha na do ki hynda hon test. Ye phi yoh ini test kiwa ya phi na ka bei ro ai por ka. Hep B, Hep C, HIV, kini toh kiwa ym ye ki yoh, nre chim ni ka pu kani, wa lada chem i heini, yoh dawai, kena ki. Yoh depan kani. Heipor kre nung ko ma ho ana dar krai HIV. Kat wan mo jo ki um kman yong nga ho do ki client yong i, wei yap ki ni ym em dawai. Katni da em ki client yong i kiwa dang klam wa nga. Ileh, wa da em dawai, wa da em medicine, wa da dih dawai ki, tentu ki dawai ong ma Ajoy, hei ART centre, kiwa yoh na ka sorkar. Tæ kyrpad hi phi heini por, manda dep kani ka meeting ya ye, lai yow register heitai. Wan arsin toh iwa e. Lai heitai, dep yow yoh testing ko wi pu ka wi. Lada ong nga, lada chem kjut o, nga u dih dawai o, nga u ya ki doktor nga ka man man. Kiwon wow yoh hadien lada de, neitæ ham yut ko wi leh na phi. Siap nga, ham yut ko wi leh na phi matu.